Mon'n fer li mon devwar pour partisip dan plizyer foronm enternasyonal pour anmenn latansyon lemonn lo menas sanzman klima, sirtou lo bann pti leta zil. Mon'n menm desann 124 met anba lanmer pour koz avek lemonn lo nesesite protez nou losean e demann aksyon global ki kordinen e desizif. Labote nou pei e konservasyon nou lanvironnman i enportan pour en pei ki depann lo tourizm. Menm si nou en popilasyon 96,800 dimoun parmi en popilasyon global plis ki 7 bilyon, nou aksyon dan sa domenn i enportan. Pour konbat sanzman klima, i neseser ki emisyon karbonn i ganny redwir lo nivo global. Nou osi, koman zabitan sa planet, nou bezwen pran nou responsabilite. Lannen pase, plis ki 95,199 tonn salte ti ganny depoze lo landfill zis lo Mahe. Plis ki 40 arpan later lo Mahe, Praslin e La Digue i dedye a landfill. Sa lannen, nou pe finaliz nou Waste Management Master Plan avek sipor Linyon Eropeen. Sa pou permet nou enplimant nouvo polisi e stratezi neseser pour adres zestyon salte dan en fason pli soutenab pour prezerv nou lanvironnman ki telman frazil.